Melo ilo maringkalinga naseha agama. Nia'na melo ilo matuntu paddisengeng. Makkedai Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka dia sedang memudahkan langkah kakinya, meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Masya Allah, jokka-jokkana ajeta loko masigita, Pak Ibu, insya Allah itulah yang akan memudahkan kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang pertama. Yang kedua, apa kata Baginda Rasul? Appalanna tudang-tudanna ummaku, naseng Nabitta, yako engka sipulu-pulu maringkalinga naseha agama, appalanna bawang naseng Nabitta, padai appalanna yako massempajang sunna sisebbu rakaanna. Alhamdulillah. Oh ya, Bu. Pura nakiga massempajang sunna sisebbu rakaanna, Besti. Oh, Besti. Pura nakiga massempajang sunna sisebbu rakaanna. Idi, Pak. Oh, Pak. Jangankan 1000 rakaat, qabliyah ba'diyah lagi, Pak. Namaka watangngi pigau. Betul, Pak? Iya. Sebelum dan sesudah sholat fardu saja, Pak Ibu, maka watangngi pigau. Bahkan engka lalo je jamaah. Nappani, "Assalamualaikum," lo tau imangnge, "Assalamualaikum warahmatullah." Ukiki ni pintu, ki. Maddei. Eh, Pak. Itu kapang gaga jamaah Masjid Khulafaur Rasyidin makkoro di? Alhamdulillah. Nih. Apa kata Baginda Rasul? Makkedai Nabitta, "Appalanna tudang-tudanna ummaku, yako engka maringkalinga naseha agama, pada ko to massempajang sunna sisebbu rakaanna." Yang ketiga, apa kata Baginda Rasulullah? Sininna yatu onna talalloi, Pak Ibu. Semua yang kita lewati tadi itu, kesi e, batu-batu e, daun-daun e, semua yang ada di sekeliling kita malam ini, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nasalaiki matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Masya Allah. Itu cepat. Alebbirenna tulo maringkalinga naseha agama, Pak. Luar biasa di sisi Allah. Ya. Nangka toha tau. Pada matoje ko sa tasampuni atinna maringkalinga ceramah agama. Iya ko engka sinaita oto makalellai taparkir ko yolona masigi'na, naseng, paccarama si. Iya. Eh, tanya, Pak. Nangkalinga sinaita siangka to makalellai massuruba tau masigi'na, naseng, dua pilih ko de na maccarama mati ro. Iya. Padi? Oh, Pak. Oh, Pak. De toga makkoro ko Khulafaur Rasyidin. Masya Allah. Memang hadir datang mendengarkan ceramah agama itu, Pak. Mawatang itu maringkalingai naseha agama, Pak. Iya. Maka watang itu maringkalingai ceramah, maka watang. Iya. Iya tu maringkalingai ceramah agama, Pak, tau yang masih pihak Puang Allah Ta'ala. Iya ko tania pammase nalengi Puang Allah Ta'ala iwannewe. Natalebbirengngi ri monro ko bolata, Pak. Iya. Oh iya, makanya kapang putar-putar itu. Ya. De togana lisu. Oh iya, makanya memang de togana lisu, lisu tongan ni. Iya. Ya, ya. Iya, takatan ni, takatan ni. Ah, jangan takatan. Iya, kau ni, Romedi. Kau ni, iya. Makanya kanyang masa di. Angka mau tisu. Iya, tabe. Jadi maka watang itu monro maringkalinga naseha agama, Pak. Iya ko tania hidayah nalengi Puang Allah Ta'ala, naonnangi paja tassu e. Iya rega, nappa tangkalinga pengumumange makkada engka sapari matu. De memang natolo masigi nasaba mage. Ya. Iya ko tania hidayah pammase nalengi Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Tidak akan mungkin maringangi ajeta tapajokka lo. Ya. Makanya tusyukur, Pak Ibu. Inilah yang selalu kita mohonkan kepada Allah. Rabbana la tuzigh qulubana. Eh, Puang, jangan Engkau tutup hati ini, ya Allah. Aja tasampoi ati macinnokku, Puang. Ba'da iz hadaitana, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami, Allah. Hidayah nalengi Puang Allah Ta'ala wennewe, Pak Ibu, insya Allah. Mudah-mudahan mannennungengi sampai malaikat maut datang mencabut nyawa kita. Amin ya Rabbal. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, siddi ayat melo palettukaki wennewe, Pak, berhubungan dengan datangnya bulan Rajab. Iwennewe adalah malam tanggal 1 Rajab, Pak de? Iya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna iddatasy syuhur indallahi isna asyara syahran." Sesungguhnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala itu ada 12 bulan, kata Allah. Jadi, iya tu 12 uleng, Pak, tania tu tau pancaji witanya. Fi kitabillah, yang sudah ditentukan oleh Allah. Jadi, iya tu uleng 12 uleng Puang Allah Ta'ala tu tentukangi. Iya. Kapanna natentukangi Puang Allah Ta'ala, kapan ditentukan oleh Allah, kapan ditetapkan oleh Allah? Ri wettunna khalaqas samawati wal ard. Ri wettunna napancaji Puang Allah Ta'ala langi'e makkutoparo tanae, napancaji toni Puang Allah Ta'ala ulengnge seppulo dua uleng. Minha arba'atun hurum. Ada empat bulan yang mulia, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, dari 12 bulan ini. Tapi, tabe, Pak Ibu. Sebelum kurampeakki eppa e uleng iya masero malebbi e, tabe meloka makkutana, tapala maneng mogaro uleng-uleng kalender Hijriah, Ibu? Hei. Hei. Engka makkutana besti, tapala maneng moro kalender Hijriah. Ita, ita, tapandang enteng itu, Bunda. Tapala moga? O Pak. O Pak. Jangan sampai kalender bulan Masehi mi tapala mate, bahkan di luar kepala ni, betul. Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember, boy, de' yakkinyawangi. Tabe, tabe, makkutanai wijai Bunda. Mama, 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 kalau sudah bulan Rajab apa? Aja nai na mutanai na. Loko ko bulan apa, Imang? Tai, tai, tai. Tai, Bunda, agamata iye, kalender Hijriata iye dimulai di bulan Muharram. Setelah bulan Muharram, Safar. Setelah Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Sawwalang, Zulqa'dah, Zulhijjah. Engka pura kutanai majelis taklim, makkadaka, niga mapalai uleng-uleng salangnge, nakkai jarinna ero tomatoae, monri ro naseng, iya Ustaz. Kadaka aja na to makkedde. Tabe, yako purai uleng Sawwalang aga naseng, weh, Zulhijjah Ustaz. Kadaka, Zulkaidah. Yako purai Zulkaidah naseng Zulhajji. Yako purai Zulhajji uleng naseng Zulkifli. Makkadai, asenna pona Zulkifli. Naseng uleng-uleng salang to kapang ero sul pangka sul na makkadakai tabe, baji, Zulkaidah mi sibawa Zulhijjah. Iya, 11, 12 bulan itu namanya Zulkaidah, Zulhijjah. Jadi tabe. Minha arbaatun hurum, empat bulan yang mulia ini kata baginda Rasulullah, yang pertama adalah, kata Allah, adalah bulan Zulkaidah, yang kedua bulan Zulhijjah, yang ketiga bulan Muharram, dan yang keempat adalah bulan Rajab. Karena ini adalah malam tanggal 1 Rajab, mumpui pakkutanai. Maga tosi ro uleng Rajab, Ustaz, sampai dimuliakan oleh Allah. Ternyata ada dua alasannya sampai Allah memuliakan bulan Rajab ini. Yang pertama, ini bulan Rajab adalah bulan persiapan. Persiapan apa, Ustaz? Persiapan untuk menuju bulan Ramadan. Tabe, Pak, Ibu, sukses tidaknya bulan Ramadanta ditentukan di bulan Rajab dan bulan Sya'ban. Itulah sehingga para ulama mengatakan bulan Rajab itu adalah bulan menanam, mattaneng. Kemudian bulan Sya'ban itu adalah bulan menyiram, dan bulan Ramadan adalah bulan panen, kata para ulama kita. Makanya, iya ko meloki panen okko uleng Ramalang, tentunya yang harus diperbaiki adalah masa tanam dan masa pemeliharaan itu. Makanya, sukses tidaknya bulan Ramadanta tergantung dari bulan Rajab dan bulan Sya'ban. Nah, yang kedua alasannya, magero uleng Rajab sampai dimuliakan oleh Allah. Mulia dan dimuliakan oleh Allah karena di bulan Rajab ini ada satu peristiwa ri wettunna ipajokka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Lalu kemudian dari Masjidil Aqsa ipaenre si Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke Sidratul Muntaha. Inilah yang dimaksud peristiwa Isra dan Mi'raj. Aja na dibahas Isra Mi'raj. Iya. Di, Bu, di. Jadi bulan Rajab ini kenapa sampai dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala? Tabe. Ada setidaknya tiga yang perlu kita perbanyak di bulan Rajab. Ya, jadi kita tidak membahas Isra Mi'raj, tapi setidaknya okko uleng Rajab e, engka tellu melo upalettukangngi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Yang perlu kita perbanyak untuk dilakukan di bulan Rajab, yang pertama adalah banyak beristighfar, banyak memohon ampun. Nasaba magi, wih, to mega maneng itu dosata, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. O Ibu. O Ibu. Mega ga dosata? Mega. Mega atau mega ladde? Mega ladde sekali. Tabe, tabe, o Pak. O Pak. Mega ga dosata? Mega atau mega ladde? Mega ladde, Pak. Memang kita ini manusia tempatnya berdosa, maka tapi di bulan Rajab ini, apalagi di malam tanggal 1 Rajab adalah di mana Allah membuka pintu langitnya. Siapapun yang berdoa malam ini, siapapun yang memohon ampun kata Allah di bulan Rajab, insya Allah saya akan ijabah, saya akan terima kata Allah Subhanahu wa taala. Makanya tabe Pak Ibu, aja kita pandang entengngi uleng Rajab. Makanya di bulan Rajab itu, siapapun yang berbuat baik akan dilipat gandakan pahalanya oleh Allah. Tapi ingat, barang siapa yang bermaksiat pada bulan Rajab juga akan dilipat gandakan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah sehingga bulan Rajab ini dinamakan bulan hurum. Ya, yang dimaksud bulan hurum adalah bulan diharamkannya pembunuhan, bulan diharamkannya peperangan, kata Allah Subhanahu wa taala. Bulan di mana tidak ada lagi maksiat. Iya. Makanya tajagai matinunu ki okko uleng Rajab. Iya. Makanya perbanyakki beristighfar kepada Allah dari dosa yang pernah kita perbuat selama 12 bulan. Iya. Memohon ampun kepada Allah setiap di tengah malam, iya ko moto naki massempajang tahajud, oh Ibu. Biasa manemmoki moto tangabenni, Bunda? Biasa manemmoki? Alhamdulillah. Motoki maga? Oteme. Tabe Pak, de'na iya manenna to matinroi tu, Pak, iteddu okko Puang Allah Ta'ala melalui teme. Ternyata iya tu temewe, Pak, were iya tu. Tabe aja kita pandang entengi tu temewe. De'na iya manenna to matinroi nasaba panritata, iteddu okko Puang Allah Ta'ala teme. Makanya iya tu moto e teme nasaba panritata alarm mi tu nalengi Puang Allah Ta'ala, makkeda he, otoki teme. Maksudna iya ko purani teme, mala naki wai jenne. Wai jenne tu massempajang. Ampai rata-rata iya ko tu moto teme, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tette siddi, tette dua, tette tellu, betul? Natedduki Puang Allah Ta'ala. He, otoko massempajang tangabenni. Nih. Tapi de apa je idi, Pak de? Biasa ki moto teme. Biasa lalo je de natabbukka mata e tu teme mato. Pura ki teme luppa bawang menre kasoro. Apalagi ka rata-rata je ro kamarata makukkue. Engka manenna je kamar wesena. Nih, spring bed jadi luppa bawang menre okko ro tau. Padahal natedduki Puang Allah Ta'ala makkeda, "He, otoki massempajang." Makanya tabe Bunda, sebelum sholat tahajud, usahakan laksanakan dulu sholat sunnah taubat. Biasa manemmoki massempajang sunnah taubat? Oh, Pak. Oh, Pak. Apa? Matinro kita je. Biasa manemmoki massempajang sunnah taubat, Pak? Alhamdulillah. Usalli sunnata tauba raka'ataini lillahi. De sitapa le bahasa Arab na tapa bahasa Indonesia i. I Puang, saya berniat sholat sunnah taubat dua rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. De sitapahangi bahasa Indonesia i. Tapa bahasa, aga asenna kampung e ye? Ya? Ya, iyanaro. Tapa bahasa Wajo i. I Puang, maniaka massempajang sunnah taubat dua rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Ya. Di rakaat pertama kata guru kita baca ki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kafirun. Ya. Di rakaat kedua baca ki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Ikhlas. Setelah itu ruku, bangkit dari ruku, tersujud, bangkit dari sujud, attahiyatul mubarakatuh, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ya, ko purani mabbere selleng, akka'ni jaritta, mohon ampun kepada Allah. Banyak beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, taddampengi kasi dosana, kasi jarikku, Puang. Iyana kasi jarikku, Puang e. Biasa lele kasi nacoba, nacoba rambutanna tauwe de nalliwi. Biasa ki? Ibu. Biasa ki? De jujur bawang ni, biasa ki? Tabe Pak, biasa ki lo dara e, Pak? De nangka tomattaneng kaluku na biasa biccaki kaluku rewa, Pak, de? Biasa ki? Dosa loppo. De nangka tomattaneng loka tuli biccangi loka rewa. Nasa anunna keluarga e, tania anutta, Pak. Nasa daripada bonyo sa e, tania anutta. Makkeda itu panritata tania anutta. Tabe Pak, engka siddi kisah, Pak, seorang ahli ibadah, ulama besar. Iundangi lo massalama mabbaca-baca doang. Lisu pole ko baca doanna, kebetulan pura manre daging. Tasselli i dagingnge cedde oko isinna. De sisa ga de nulle selli, leppa manaha oko pong ajue, nalai cinampa iyero napolo iyero takkena nappa nasellikang isinna, lalu kemudian pura iyero. Nabbeassi. Inilah gara-gara nalai tauwe takke ajuna cedde nassellakang issi sampai disiksa 70 tahun di alam kuburnya. Opa. Opa. Paselli issi mi, Pak. 70 tahun. 70 tahun disiksa di alam kuburnya gara-gara apa? Nasellikeng issi tauwe aju-ajunna, natania alena punna. Maga manaro hoko kalukunna tauwe bicara rewa, Pak. Kira-kira siaga ki sabbunna tau icalla, Pak. Lokana ha keluarga, keluarga anje bisa se, tania ji anutta. Nasa daripada bonyo, ya hitaro ni bonyo. Natania ji di punna te. Ya, kecuali kita talipongi, makkeda, "Yang kiro lokamu bonyo ni nasa, ala ni, wai, halala ni." Kagero, Pak. Jadi, milo dampeng ya ko Puang Allah Ta'ala, mohon ampun kepada Allah, khusus di bulan Rajab ini. Ya Allah, tadampengi kasi matakku kasi Puang. Iya na kasi matakku kasi Puang, sesse kasi lakkaiku, Puang. Oi, Bu. Iya tu matatta itu, Bunda, sesse tu kasi lakkaita tu. Nasaba kamata-matai. Iya. Mohonkan ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, khusus di bulan Rajab ini. Iya. Kenapa? Karena yang perlu diperbanyak di bulan Rajab ini adalah beristighfar. Astaghfirullah. Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfir Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Sekali lagi. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah. Astaghfirullah. Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Masya Allah. Makanya ada doa yang diajarkan oleh baginda Rasulullah khusus di bulan Rajab itu, Pak. Allahumma ghfirli warhamni wa tub alayya. Iya, tabaca iya ro. Iya. Jadi setelah sholat subuh, iya rega setelah, dan setelah sholat maghrib. Iya, usahakan Ibunda, jangan pernah lewatkan itu, baca ki 70 kali setelah sholat subuh dan sholat maghrib. Rabbi ghfirli warhamni wa tub alayya, 70 kali, Bunda. Dek, biasa ni kita amalkan ini, mapparingan rama. Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi ini yang pertama, yang banyak dianjurkan untuk dilakukan di bulan Rajab itu adalah banyak beristighfar. Yang kedua, yang dianjurkan banyak dilakukan di bulan Rajab adalah banyak melaksanakan amal soleh. Akhir amal soleh, Ustaz, memperbanyak sholat sunnah. Banyak melaksanakan sholat sunnah di bulan Rajab, Bunda. Banyak melaksanakan puasa sunnah Senin, Kamis, insya Allah. Yaumil bid. Karena kenapa? Kesuksesan kita di bulan Ramadan tergantung di bulan Rajab dan bulan Sya'ban. Iya. Banyak ki membaca Al-Qur'an. Insya Allah, kalau kita sering membaca Al-Qur'an di bulan Rajab, apalagi di bulan Ramadan, ya, banyak ki bersedekah. Kalau kita selalu bersedekah di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, yakinlah pasti kita banyak bersedekah nanti di bulan Ramadan. De nana tu mappikir. Iya. Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, perkara sedekah ini Pak Ibu, meloka makkutana. Kira-kira ko engka duita 70 sebbu, dua lampa, siddi 50 sebbu, siddi 20 sebbu. Laloi celengangnge ko elota, kira-kira dui kegeta patama, Pak? Ya. Itambai si mancaji 80 sebbu, tellu lampa. 50, 20, 10 sebbu. Kira-kira ko lalo celengangnge ko elota, dui kegeta patama? 10 e. Depa de. Mancaji si duita 85. 50, 20, 10 sebbu, 5 sebbu. Kira-kira ko lalo celengangnge dui kegeta patama, Pak? Mancaji si duita 87 sebbu. Itu ya. 50 sebbu, 20 sebbu, 10 sebbu, 5 sebbu, 2 sebbu. Tapi Pak, kira-kira ko lalo celengangnge ko elota. De, de, Pak, ajako makkutana kira-kira. Tapi Pak, kira-kira dui kegeta patama, Pak? Oh Pak, jujur ki je, Pak. Dui kegeta patama? 2 sebbu, Ustaz. Tapi nasaba iya ko 50 sebbu meli patama, Ustaz, mapetta pa kita rewa. Kamakore bodi? Iya, wala jolo surbakku. Itu, Pak. Perkara sedekah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, justru iya na 2 sebbu matu iya pasessa kale ki, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau massidekkai lagi masessa kale matu tu menang, apalagi tau sek-. Upakolingi, tau massidekkai lagi nasa Puang Allah Ta'ala, naillau rewa tuo, apalagi tau sek-. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Engkau akan bermohon kepadaku, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Engkau akan bermohon kepadaku, e Puang, palisuka kasi Puang, palisuka patuoka cinampa mua Puang." Makkedai malaikat, "Meloko maga?" Fa assaddaq, nappa ka melo massidakka, we Puang. Sikua ittaku we, lalo bawang mi kasi celenganna Khulafaur Rasyidin okko yoloku, iya tona kasi dui biccu e tuli kupatama, Puang. Ya Allah, hidupkan saya, ya Allah. Palisuka kasi Puang cinampa mua, nappa ka melo massidakka 1 juta. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Engkau sudah tidak punya kesempatan lagi." Maleka, nappa ka melo rewa balu i ulawakku, maleka. Makkedai maleka, "He, aga pi napura nabalu lakkaimmu, nala modala." Iya, tania modala botting, tania, modal usaha. Iya ko engka wassele'na usahana, iya naro nabottingeng. Iya. Makkedai maleka, "Ya gapi. Iya tu ulawammu biasa tu maega itu, purani nabalu bapak e." Oi Bu. Oi Besti. Kira-kira itu ulawatta Bunda yako mate ki niga melo pakei? Hei. Kira-kira niga pake matu ulawang itu? Hei. Naseng anakku, Ustaz. We, makkedai bapak e, "Nak, nak, ala tu melo. Melo iyala modala itu, nak. Tu mangusaha-ngusaha." Iya, wassele'na ro usaha ero, he. Nabottingang si. Masya Allah. Makanya tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, mompo pakkutana e. Magi ro to matewe, Ustaz, naillaui rewa ko Puang Allah Ta'ala, de naillaui rewa massempajang? Magi ro to matewe, naillaui tuo ko Puang Allah Ta'ala cinampa mua, de naillaui rewa makkada meloka lo Mekkah, meloka lo mangumrah, meloka lo mahajji? Kenapa? Karena pahala pertama yang Allah perlihatkan nanti di alam kubur adalah pahalanya sedekah. Appalanna sedekah. Okkoni ro nappani mompo pasessa kalewe. Jangankan bi yaumil kiama, okko mopi calirona kiburue, masessa kaleni Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. E Puang, wih, ega pale je pale appalanna dui bonyoi Puang e. Masya Allah. Nah itu na ji tu dimasalangi Pak, iya ko melo ki lo masigi tuli pilei ro dui kaminang biccu e, betul? Jujur nih, jujur nih. Betul? Engka si dui biccu ipilei si kaminang majai tappana maka luju. Dui bonyo. Itu. Inilah yang akan membuat kita menyesal nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Palisuka Puang, palisuka Puang, palisuka. Iya. Ega pa je pale appalanna dui 2 sebbu e Puang. Makanya khusus di bulan Rajab ini Pak Ibu tabe millau tulung e. Saya nasihatkan melalui mimbar yang mulia ini. Iyaro iya biasa iya ko 2 sebbu tapatama ko masigita, tapagenna i lima s-. Tatamba-tambai. Iya. Kenapa? Karena bulan Rajab ini adalah bulan dilipatgandakannya pahala kita. Ya. Kemudian, de pa gane tette siaga pi menne? 10 pi? Ayo. Kemudian yang dianjurkan untuk diperbanyak di bulan Rajab ini, selain istighfar, selain amal saleh, adalah banyak berdoa. Ada doa yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah di bulan Rajab ini yang dianjurkan untuk selalu kita ucapkan, untuk kita amalkan. "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Cocok moga ro? Doa makan ya Ustaz. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna. Iyanaro tuli taillau, Bunda. Setiap millau doangi di bulan Rajab, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, tapabbarakkai kasi atuo tongokku ko uleng Rajab, Puang. Tapabbarakkai toi ko uleng Sya'ban, Puang. Wa ballighna Ramadan, pertemukan kami dengan bulan Ramadan, ya Allah. Ini yang selalu kita mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, aku de' tapalai bahasa Arabna, tapa bahasa Indonesia. Nasaba millau doang gamma siki tengnga benni na tuli alim menaro tapikkiriki. Allahumma barik lana. Allahumma. Ah, gaje nasa ro Ustaz Besti ro. Allahumma barik la. Fima razaqtana wa qina azabannar. Oh, de' nanamba mani doa makang. Jadi, aku de' tapalai bahasa Arabna, tapa bahasa Indonesia. Ya Allah, Allahumma barik lana, berkahi kami di bulan Rajab, ya Allah, berkahi kami di bulan Sya'ban wa Sya'ban, wa ballighna Ramadan, pertemukan kami dengan bulan Ramadan, ya Allah. Mulai di bulan Rajab, mulai malam ini, kita banyak bermohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya kita dipertemukan nanti dengan bulan Rajab. Bersyukur kita ini, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Weh, napasiruntu siki uleng Rajab na Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Iya, makanya banyak-banyak ki berdoa, Bunda. Insya Allah. Iya. Tapi he, Pak, kalau doanya istri itu tiga kali lebih ampuh ketimbang dengan doa kita. Makanya makkadai guruta, iya ko melo ki millau doang, iyaro aga-aga melo taillau ko Puang Allah Ta'ala, tasuro beneta millau doangi. Opa. Opa. Iya ko usahata melo illau, taillau doang apa, tasuro beneta. Kenapa? Dia tiga kali lebih ampuh doanya ketimbang dengan kita, Pak. Iya. Jadi agi-agi melo tajama nasa tapanritata, tasuro beneta millau doangi. Iya. Nasa angkana tu makkutana bapak-bapak, angkana magani ro Ustaz ko to melo mabbene. Isuro tu iga ro baine, makkada ko bata suro moi. Isuro kana sa millau doangeng beneta makkada millau doangeng supaya masiga-siga mabbene. Kada iya, suro moi. Nabonyo lenromu. Apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tabe pae, jangan pernah menyakiti hati istri. Iya. Khusus di bulan Ramadan, khusus di bulan Rajab ini, Pak. Iya, tapi he, tajagaiwi hubungatta lo ku ri beneta, makkutoparo idi, Bunda, tajagaiwi hubungatta lo ku ri lakkaita. De nawedding maloppo saddatta okko saddanna lakkaita. Tajagaiwi uleng Rajaiwe. Bulan Rajab, bulan Sya'ban sampai Ramadan, tajagai laloi hubungatta lo ku ri lakkaita, Besti. Oh, Besti. Aja ki nangka tagarra-garrai bapae, de nawedding maloppo saddanna makkunraie okko saddanna lakkainna. Deto gaga ko. Oh, deto gaga. Alhamdulillah. Oh, kopi boleh. Oh, Ibu. Oh, Besti. De nawedding maloppo saddatta, Bunda, okko saddanna bapae. Dosa lo. Ustaz, namappakere-kerengi jeroe. Simatinro-tinrona mani jeroe. Tapi, oh Besti, namu bapae melo matinro ele, lettu ele, aja ki tu miccai. Itulah ujianta Bunda sebagai istri. Kenapa? Hadiahnya adalah surga. Memang rumit itu berkeluarga, Bunda. Susah itu berkeluarga, berat itu berkeluarga. Iya. Nasaba hadiahnya adalah, coba na kipas angin hadiahna, oh, detto. Maringemmi, tapi karena surga hadiahnya dari Allah, makanya dalam berkeluarga itu berat. Iya. Tapi ingat, wahai Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ternyata istri itu adalah sumber pahala, suami juga itu adalah sumber pahala. Makanya tabe karitutuki khusus di bulan Rajab ini. Iya ko biasa tanannaki lakkaitta Bunda, okko uleng saliwanna uleng Rajab, tapappisauni jolo ko uleng Rajab, apa mulai iwanni. Ibu, tapappisau jolo, dih, istirahatki. Labo pasi uleng Ramalang, na idi mani. Iya. Tausahakan di bulan hurum ini, di bulan Rajab ini, weh, tajagaiwi. Tajagaiwi, tajagaiwi. Nasaba magi, Bunda, sangat luar biasa. Tabe iya tu suruga, ta idi bainewe, istri itu surganya ada sama suamita, Bunda. Iya. Pahala terbesarnya perempuan itu bukan terdapat pada salatnya. Tania. Tania okko sempajatta tu appalang loppota, Bunda. Tania to okko puasata, tania. Tania to okko zakkata, tania to okko hajjita, tania to okko umrahta, tania. Tapi pahala terbesarnya perempuan, pahala terbesarnya istri ada sama suami. Ya. Napa nangka Ustaz pole kenroi? Tangkalinga, Bunda. Ada tiga yang saya sampaikan ki. Satu, apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya. Oh, Ibu. Tapassadiangngi anrena bapak e. Biasa moki? Ya, aja nanti dikutanai bapak e. Opa. Opa. Biasa nama ki passadiang anreta. Oh, biasa to, Dek. Oh iya, megangi, Dek. Tapi Bunda, tapi Bunda. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanannya suaminya, natongko-tongkokangngi ko yase'na mejangnge, angke lakkaitta pole kantoro'e, angke lakkaitta pole ko onro ajamanna, nanre tu nanre tapassadiangngi. Makkedai Nabitta, istri itu mendapatkan pahala dari Allah seperti pahala haji dan umrah. Masya Allah. Itu, itu. Oh, Ibu. Pole mana niga Makkah? De'pa? Weh, tabe Bunda. Iya ko de'pa to sempa lo Makkah, appalanna tona umrae, appalanna tona haji, talellung. Pekogi carana? Siapkan makannya Bapak di rumah, Bunda. Pahalanya luar biasa. Ustaz, iya ko de'gaga lakkai, Ustaz? Wedding ga lakkainna bali bolai passadiang anre. Masya Allah. Ya tu yang ka lakkainna Bunda. Ini yang pertama. Yang kedua, apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, wae rinung. Masya Allah. Wae rinung. Iya ko de'gaga kopi, teh. Iya ko de'gaga teh, susu. Magi kita bicara apa kok karaka susu? Iya ko de'gaga susu, Milo. Minumanna Upin Ipin. Pole Malesia ro. Iya ko de'gaga Milo, cukup wai pute na Bunda, wai pute, air pute. Tatongko-tongkokangngi ko yase'na mejangnge. Angke bapak e pole majjama, nainungngi tu wai tapassadiangngi. Apa kata baginda Rasulullah? Istri mendapatkan pahala seperti melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya, kata baginda Rasulullah. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Agaro? Maega appalanna Bunda. Jadi cukup siapkan saja makannya Bapak, cukup siapkan saja minumannya Bapak. Khusus di bulan Rajab ini, luar biasa napallicu-licu appalanna Puang Allah Ta'ala. Apapun kebaikan yang kita laksanakan di bulan Rajab, pahala yang kita laksanakan di bulan Rajab, amalan yang kita lakukan di bulan Rajab akan dilipatgandakan pahalanya oleh Allah. Tapi ingat, kata para ulama kita, bukan hanya pahala yang dilipatgandakan oleh Allah, tapi yang juga dilipatgandakan oleh Allah adalah dosa. Jadi hati-hati ki, Bunda. Hati-hati ki, Pak. Hati-hati. Karitutuki ko uleng Rajab, Pak. Banyak ki membaca Al-Qur'an, banyak ki melaksanakan puasa sunnah, esso Senin, esso Kamis, magguru memang naki, Pak. Itulah sehingga bulan Rajab ini adalah bulan pembinaan. Iya. Kalau kita ingin sukses di bulan Ramadan, seorang atlet mesti harus dibina dulu. Iya. Mesti digembleng jolo. Nah, gemblengannya umat Islam ketika ingin sukses nanti di bulan Ramadan, pammulai wenni, Pak, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Ilati memanni makkokkoe, karena nanti di hari puncaknya di bulan Ramadan, kita akan bertarung. Dan insya Allah, yang banyak latihan di bulan Rajab, yang banyak latihan di bulan Rajab, insya Allah pasti akan menuai hasilnya nanti di bulan Ramadan. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkoni ro kapang, Dek? Nadapi niga? Apa kutambai mopi tu ko de'pa nadapi. Siaga pi manne? Oh, tellu pi manne. Kesimpulanna mani. Jadi, tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. We, sukkuruki tudang-tudang te wenni, Pak. Ini malam adalah malam 1 Rajab. Apa mulani paleppi-leppi appalanna dicitta Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Tidak sia-sia duduk kita pada malam ini. Bahkan makkeda Nabitta, iya na tudang-tudatta i wennie, Pak Ibu, tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Saking riona Puang Allah Ta'ala mita tudang-tudatta i wennie, naobbi malaikatna Puang Allah Ta'ala, malaikat, maiko, engkaro atakku okko perbatasanna Wajo Sidrap e. Okko masigi Khulafaur Rasyidin, sipulung-pulung itu maringkalinga nasehat agama, malaikat. Noko sabbiwi. Masya Allah, duduk-duduk kita malam ini, Pak, Bunda, disaksikan oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Tidak hanya disaksikan oleh malaikatnya Allah, tapi nillau doangakki malaikat. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iyaro engkai maringkalinga nasehat agama, iyaro atatta tudang-tudangi okko masigi Khulafaur Rasyidin, jangan engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Rabb, sebelum engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin ya rabbal. Masya Allah. De'pa tasalaiwi masigita, Pak, pura yaddampengenni sininna dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Tapi makkeda tu panritata, iyaro naddampengi Puang Allah Ta'ala dosata makkokkoe adalah dosa-dosa kecil kita. Makanya, bagaimana caranya agar dosa besar kita diampunkan oleh Allah, Ustaz? Maka melalui sholat sunnah taubat dengan banyak beristighfar, banyak memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kesimpulannya, di bulan Rajab ini banyak-banyak ki beristighfar, banyak-banyak ki melaksanakan amal-amal soleh, baca Al-Quran, sholat sunnah, puasa sunnah, dan juga banyak ki bersedekah. Dan yang terakhir, banyak-banyak ki berdoa, Allahumma barik lana. Oi. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab, berkahi kami di bulan Sya'ban, dan pertemukan kami dengan bulan Ramadanmu, ya Allah. Amin, ya Allah. Amin, ya Rahman. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.